আমার এক বন্ধু মানুষ, খুব ফুর্তির মানুষ, খুব জোকার। তো তাইন, দুইয়ে চাইরজনে আইয়া তান গেছে দোয়া চাইন। তাইন এক মাদ্রাসার মুহাদ্দিস। "হুজুর, বিদেশ যাইতাম, দোয়া করইন যেনে।" ওটা হুনতে হুনতে আমার একদিন আইয়া কইলা, "আইজকাইলকুর জোয়ান অকলে কিতা পড়িয়া হুতইন জানো নি?" আমি বললাম, "পড়িয়া হুতইন তো اللهم باسمك أموت وأحيا।" বলে, "না, ইতা পড়ইন আল্লাহুম্মা বিদেশমিকা আমুতু ওয়া আহইয়া।" কথা বুঝছইন না নি? ফুর্তি করি কইছলা। আসলেও চকুত খালি রঙিন স্বপ্ন যে অনো যাইমু, ওটা করমু, ওটা করমু, ওটা করমু। রিজেক থাকলে যাইবায়, কিন্তু যাইতে অইলে দুই রাকাত নমাজ ডেইলি পড়ো না, আল্লাহর গেছে কও না, অউ দোয়াগু হিকো না, বালা কিচ্ছু হিকতে রাজি না। আল্লায় দোয়া হিকাই দিছইন, "اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة، يا رسول الله، إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي لتقضى هذه، اللهم شفعه في." কথা বুঝছইন না? রাসূলুল্লায় দোয়া হিকাইছইন। তাইন নমাজ দুই রাকাত পড়িয়া অউ দোয়া করছইন। দোয়া করার লগে লগে তান চউখ দুইওটা খুলি গেছে। অউ তো আস্তে আস্তে সুবহানাল্লাহ অইতো নায়। মাশাআল্লাহ, অউ ঠিক আছে। দুইও চউখ খুলি গেছে। রাসূলুল্লায় ই দোয়া হিকাইয়া দিলা নি খালি তানে? তে তো রাসূলুল্লায় দোয়া করি চউখ খুলিয়া দিতা আছলা। দোয়া হিকাই দিছইন, নমাজর লাগি ফাঁসিয়া গেছইন। কিয়ামত পর্যন্ত অনাগত ভবিষ্যতে আল্লাহর হাবিবর যত উম্মত আইবা, যার যে হাজতে পাইবো, ই হাজত পুরা অইবার লাগি ই হাজতর নমাজ পড়তা। আর রাসূলুল্লাহর খেদমতো এক সাহাবী, অন্ধ সাহাবী গেলা, গিয়া কইলা, "ইয়া রাসূলাল্লাহ, আপনে দোয়া করউক্কা, আল্লায় আমার দুইও চউখ বালা করি দিতা।" সুবহানাল্লাহ। অন্ধ মানুষ তো ইমানদার অইলে বেহেস্তো যাইবা, কুনু সন্দেহ নাই। রাসূলুল্লায় ফরমাইন, "থাকে না যেলা আছে ওলা?" কইন, "জি না, আপনে আমার লাগি দোয়া করউক্কা, আমার চউখ আল্লায় দিলাইতা।" উদ্দেশ্য তো অইতো পারে, বেহেস্তো যাইমু বাদে। অথচ না, যার ওসিলায় আল্লায় বেহেস্ত বানাইছইন, এনরে তো অখন দেখিয়ার না, এনে পয়লা দেখি, সুবহানাল্লাহ। ইটা এশকর ব্যাপার না? আল্লাহর নবীয়ে কইন, "তুমি যুদি দুইও চউখ ফিরিয়া পাইতায় চাও, তে আমার একটা পরামর্শ হুনো।" কথাটা বড় আন্তরিক, বড় মহব্বতর কথা। আমরা নিমক হারাম। আমার রাসূলুল্লায় চিন্তা করলা, আমি যুদি তার লাগি দোয়া করি, তে তাইন বালা অইযিবা। কিয়ামত পর্যন্ত ইলা আমার বউত উম্মত অকল, বউত হাজতে, আমারে পাইলে তার হাজত কইলো অনে, দোয়া লইলো অনে। ইতায় তো আমারে পাইতা নায়, হিতার লাগি কে দোয়া করবো? অউ এক পদ্ধতি বাতাই দিলা। তুমি সুন্দর করি অজু করবায়, দুই রাকাত নমাজ পড়বায়, নমাজ পড়ার বাদে তুমি হুনো, একটা দোয়া হিকো, দোয়া করবায়। তুমি নমাজ পড়িয়া যুদি দোয়া করতায় পারো, তাইলে তুমার চউখ আল্লায় বালা করি দিলাইবা। বাবারে, ইটা অসম্ভব ব্যাপার। ই সাহাবীয়ে রাসূলুল্লাহর পরামর্শ মানিয়া সুন্দর করি অজু পড়িয়া দুই রাকাত নমাজ পড়িয়া, রাসূলুল্লায় দোয়া হিকাই দিছইন, "اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة، يا رسول الله، إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي لتقضى هذه، اللهم شفعه في." কথা বুঝছইন না? রাসূলুল্লায় দোয়া হিকাইছইন। তাইন নমাজ দুই রাকাত পড়িয়া অউ দোয়া করছইন। দোয়া করার লগে লগে তান চউখ দুইওটা খুলি গেছে। অউ তো আস্তে আস্তে সুবহানাল্লাহ অইতো নায়। মাশাআল্লাহ, অউ ঠিক আছে। দুইও চউখ খুলি গেছে। রাসূলুল্লায় ই দোয়া হিকাইয়া দিলা নি খালি তানে? তে তো রাসূলুল্লায় দোয়া করি চউখ খুলিয়া দিতা আছলা। দোয়া হিকাই দিছইন, নমাজর লাগি ফাঁসিয়া গেছইন। কিয়ামত পর্যন্ত অনাগত ভবিষ্যতে আল্লাহর হাবিবর যত উম্মত আইবা, যার যে হাজতে পাইবো, ই হাজত পুরা অইবার লাগি ই হাজতর নমাজ পড়তা, আর আল্লায় হাজত পূরণ করিয়া দিতা। আমরা বউতে বউত কাম লইয়া ঘুরি, আছে না? আইজকাইলকুর তো মোটামুটি মেট্রিক, আলিম পাস, আইএ পাস ফুয়াইন্তর সবচেয়ে বড় হাজত অইলো কিলা বিদেশ যাইতা আর বেশ করি টেকা রুজি করতা। কথা হাছা না মিছা? বেশিরভাগ অইলো না নি? আমার এক বন্ধু মানুষ, খুব ফুর্তির মানুষ, খুব জোকার। তো তাইন, দুইয়ে চাইর জনে আইয়া তান গেছে দোয়া চাইন। তাইন এক মাদ্রাসার মুহাদ্দিস, "হুজুর, বিদেশ যাইতাম, দোয়া করইন যেন।" অতা হুনতে হুনতে আমারে একদিন আইয়া কইলা, "আইজকাইলকুর জোয়ান অকলে কিতা পড়িয়া হুতইন জানো নি?" আমি বললাম, "পড়িয়া হুতইন তো আল্লাহুম্মা বিসমিকা আমুতু ওয়া আহইয়া।" বলে, "না, ইতা পড়ইন আল্লাহুম্মা বিদেশমুকা আমুতু ওয়া আহইয়া।" কথা বুঝছি না নি? ফুর্তি করি কইছলা। আসলেও চকুত খালি রঙিন স্বপ্ন যে অনো যাইমু, অতা করমু, অতা করমু, অতা করমু। রিজেক থাকলে যাইবায়। কিন্তু যাইতে অইলে দুই রাকাত নমাজ ডেইলি পড়ো না। আল্লার গেছে কও না। অউ দোয়াগু হিকো না, বালা কিচ্ছু হিকতে রাজি না। অউ যে দোয়া হিকার শখ থাকলে দেখলা অনে বেটায় মোবাইল ধরছে, অগু মুখস্থ করতো হিকতো। মাতইন না? কত মানুষ অ্যাক্সিডেন্টে মরছে, অগুরে ধরতো, তুলতো, ইগু থইয়া মোবাইল ধরিয়া অগুরে, খালি অগুর কান্দা বার করে। মাতইন না? রক্ত পড়ের, কাপড় এখান দি বান্ধিতো, ইতা বাদ দিয়া, মানুষ মরি যার পানি খার না, অগুর ফটো তুলিয়া হে যদি ছাড়ে তে তার অউ কিতা বাড়িবো। অউ অবস্থা চলের, চলের না, চলের না? আপনে আমি যদি কুনু গাটো আটকি যাই, আল্লায় কোরআনে করিমর মধ্যে আমরারে কইন, "ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানুস্তাঈনু বিস-সাবরি ওয়াস-সালাহ, ইন্নাল্লাহা মা'আস-সাবিরিন।" ও আমার উম্মত অকল, ও আমার বান্দা অকল, ও ইমানদার অকল, তুমরা যদি আমার গেছে সাইয্য পাইতায় চাও, তাইলে নমাজ পড়িয়া রোজা রাখিয়া আমার কাছে সাইয্য চাও। নমাজ পড়িয়া? আইচ্ছা নি? নমাজ পড়িয়া রোজা রাখিয়া কিতা করো? আমার কাছে সাইয্য চাও। আমরা নমাজ রোজা পড়িয়া সাইয্য চাই না। আগে আগে আছিল, আমরা ছোট সময় দেখছি যে আমরা বেমার পড়ছি, আমরার মায়ে দুইটা রোজা মানছইন। অথবা এক খতম কোরআন শরীফ মানছইন, সদকা করছইন। এখনকুর মহিলা অকল যদি বেশি চে বেশি করইন, তে সদকা কিছু করতা পারবা, কিন্তু 80% বেটিন্তে ফুয়ার লাগি যে দুই রাকাত নমাজ আর দুইটা রোজা রাখতা, ই টেন্ডেন্সিটাও নাই। মাতউক্কা, কথা হাছা না মিছা? তে কোরআন শরীফর ফরামিশ মতো আমরা চলিয়ার নি, তে আমরা বালা ফল পাইতাম কিলা? আমরার আওলাদ বালা অইতা কিলা? মাতউক্কা। মউতর বাদে আপনার আমারে সাইয্য করার কুনু ব্যবস্থা নাই, কিন্তু আওলাদ যদি নেককার অইযায়, তাইলে তার দোয়া অ্যাকশন করবো। হ্যাঁ? আমরা আওলাদরে দোয়া করনেওয়ালা বানানির চেষ্টা করতে অইবো। আমি বরবাদ অইতাম পারি, আল্লার গেছে কওয়া, আমি গুনাগার অইতাম পারি, তুমার হাবিবে ওয়াদা দিছইন, মুস্তাজাবুদ দাওয়াত তিন দলর মাঝে আমি বাপ একজন, তারার মা একজন। আমার ফুয়া যদি বিনষ্ট অয়, বেপথি অয়, তে কইবা, "আমি বেবুঝ আছলাম, বুঝছি না। আপনারার দোয়া তো আল্লায় কবুল করইন, আমার লাগি দোয়া করছলা নি?" তখন আমি শর্মিন্দা অইমু। কারণ পাগল তো এক সময় বুঝবো, নাকি তা? না সারা বছর পাগল রইবো? না, না, বয়স একটু লম্বা, আস্তে আস্তে তার কিতা অইবো? বুঝ আইবো। তখন কইবো যে, "আনসা তো কইন মা বাপর দোয়া কবুল, এতে আমার মা বাপে মনে কয় আমার লাগি দোয়া করছইন না।" আমার মায়ে এক কথা কইতা মাঝে মাঝে, বেমার বাড়ি গেলে কইতা, "তুমি দেন আমার লাগি দোয়া কমাই নিছো, এর লাগি আমার বেমার বাড়িছে।" দায়ী আমরা। কথা অইছে না? সত্যিকার অর্থে যে সমস্ত মা বাপে আওলাদরে চেষ্টা করইন বালা মানুষ বানানির লাগি, তারার কওয়ার দাবি আছে, হক আছে, ই কথা কইতা পারইন। হাছারর গা ছাড়ি দিছইন আপনে, তো বাড়বো। দেখরা বালা, দোয়া কররা না, বেশ বেমার অইলে দোয়া করইন, কথা ঠিক না? বারবেলি এক দোয়া, সিরিয়াস অইয়া আরেক দোয়া। দুই রাকাত নামাজ পড়িয়া শেষর সইজদাত যদি আপনে গিয়া কইন, "আল্লাহ, তুমি আমার বাবার বেমাররে শিফা দেও, মার বেমাররে শিফা দেও।" চকুর পানি ছাড়িয়া যদি কইতা পারইন, মাথা উঠাইতে দেরি অইবো, আল্লার দরবারো পৌঁছিতে দেরি অইতো নায়। আল্লার যদি ফয়সালা অইযায়, তাইলে আল্লায় শিফা দিলাইবা। কিন্তু আমরা কয়জনে কয়দিন আমার মার বেমার কমার লাগি, বাবার শিফার লাগি, মাতউক্কা, ইলা গিয়া কইছি, অখান অইলো দেখার বিষয়। মাতউক্কা? আমরা একটা কিছু লইয়া তো যাওয়া দরকার, আমি একটা কিছু কওয়ার দরকার, যেটা আপনারার ফায়দা অয়, আমার ফায়দা অয়। আল্লাহ আমরারে আমল করার তৌফিক দেউক্কা, আমিন। এরলাগি যুবক ভাই অকল, ওয়াজ নসিহতো যাইবা, দোয়া উয়া যুদি হুনইন, অতা হিকইন যেন। এই বয়সো যেলা মনো রইবো, ভবিষ্যতে ইলা মনো রইতো নায়। অবায় আইবো, হবায় যাইবো। দোয়াগুলা মুখস্থ করা, দুরুদ মুখস্থ করা, তওবার বিভিন্ন দোয়া আছে তো,